Oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Phĕt 'blŏk kơ Kră Yang chu pơmat lôch noh jơ năr wă kơ lu bơ̆n ăn jơhngơ̆m tơchĕng pơwao gah tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong chu lôch tang đơ̆ng Yang Yêsu. Yua kơ Sư bơih Kon Triu đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla đei pŭ iŏk tơdrong yoch đơ̆ng kon bơngai păng ăn kơ lu bơ̆n tơdrong dŏng pơklaih hăm pham kăp Sư. Pham noh ưh kơ sĭ lăp tơ'bôh đơ̆ng tơdrong chu lôch, mă noh bơih tơdrong tơ'bôh đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong ưh kơ jô̆ yo păng mơsêh mơyang tơplih tơdrong arih. Yua kơ đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih, lu bơ̆n gơh wih tơ 'Bok Kei-Dei, mơ̆t lăm tơdrong tơ'bưh hăm Sư, lăm tơdrong mơnat 'bĕnh blai. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 4, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Caroline Fraser hăm kơ̆l bai Pơ̆n nuih mơ̆t tơ lăm anih rơgoh 'lơ̆ng. Inh hơyă dêh pơhrăm iŏk gah tơdrong jang pơm pơsŭn anih akŭm lăm pah so. Inh gơh pơwao kơ dôm lu che tanh tơnen 'lơ̆ng đei tanh đơ̆ng brai jơk, brê hơhim, brê gôh, jơ̆ng ŭnh kơđeng păng kơ'bang lom păng maih rang. Hăm kơtơ̆ng re đơ̆ng dôm lu hơbăn ao mă 'bok Arôn păng lu kon drŏ nglo sư hrŭk kơplah lu sư yak năm rok cham gah lăm anih wă mơ̆t lăm anih 'lơ̆ng rơgoh. 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh ăn dôm tơdrong pơtho hơđăl wă kơ pơsŭn anih akŭm 'nâu gơh pơm pơjing păng pơwei mă 'lơ̆ng. Rim kơ tơdrong đei chĕp minh tơdrong tơm păng tơdrong kơnhăm gĭt kăl. Kơplah pơsŭn anih akŭm đei pơm keh, Môis đei pik đĭ đăng kơ rim tơmam hăm pơgang 'bâu phu 'lơ̆ng rơgoh. Lĕch đơ̆ng Êyiptơ chăl 40 trong 9 truh trong 15. Pơsŭn anih akŭm 'nâu gô jing anih kon pơlei akŭm hơdai wă kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm phĕt pơyơ̆r pơsŭn anih akŭm, tơdrong ư-ang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'bĕnh blai anih 'nâu. Lĕch đơ̆ng Êyiptơ chăl 40 trong 34 păng 35. Mă lei tơpă noh dôm lu che 'lơ̆ng rŏ lăm pơsŭn anih akŭm đei pĕng pơgăn anih 'măn kơ lu 'bok soi păng kơdih anih 'lơ̆ng rơgoh ataih đơ̆ng lu bơngai hmă. Lu 'bok soi kư̆m gơh mơ̆t lăm noh đơ̆ng rŏng kơ đei soi. Pham đơ̆ng tơmam soi pŭng 'bơm kơ hơbăn ao lu 'bok soi truh tơ kơ'bang soi. Tơdrong năm jê̆ 'Bok Kei-Dei lăm chăl pah so ưh kơ trŏ noh tơdrong 'bônh đĕch. Kơplah Môis krao apinh wă kơ gơh 'bôh tơdrong ư-ang 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, Sư lăp tơ'bôh gah rŏng Sư kơplah Sư yak brih. Mă lei ih ưh kơ đei 'bôh muh măt Inh ôh, yua kơ kon bơngai ưh kơ gơh 'bôh Inh na mă oei arih. Lĕch đơ̆ng Êyiptơ chăl 33 trong 20. Minh trong đĕch wă kơ kon bơngai năm jê̆ 'Bok Kei-Dei noh bơih hăm tơdrong soi sơmah. Noh bơih tơmam gơh 'bŭ 'bĕnh kơ tơdrong yoch đơ̆ng kon bơngai. Wă jê̆ 1500 sơnăm đơ̆ng rŏng, tơdrong lôch đơ̆ng Kră Yang Yêsu đei pơm pơkeh tơdrong noh. Kơplah Sư 'nao kơtĕch jơhngơ̆m, che lăm hnam akŭm đei hek jing 'bar đơ̆ng kơpal truh tơ ala, teh đei pơpơ̆, tơmo tih pơchah. Mathêu chăl 27 trong 51. Dôm lu tơmam soi sơmah sơ̆ noh bơih lăp thoi rup đơ̆ng minh tơdrong phĕt tôm mah hloh. Yua kơ lu sư ưh kơ gơh ôp rơgoh jơhngơ̆m bơngai kơkuh trŏ tơpă. Mă lei Yang Yêsu, 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok soi tih ling lang, đei mơ̆t lăm pơlei 'lơ̆ng, noh bơih anih 'lơ̆ng rơgoh kơpal plĕnh, ưh kơ trŏ hăm pham soi, mă noh hăm kơdih pham kăp Sư. Thoi noh, na dang ei, Yêsu Krist tŏk tơ plĕnh ti mơ̆t tơ hnam 'Bok Kei-Dei tơ plĕnh ti bơih. Sư ưh kơ mơ̆t tơ hnam 'Bok Kei-Dei mă kon bơngai pơm tơ teh âu ôh. Hnam 'Bok Kei-Dei mă kon bơngai pơm tơ teh âu noh, wă pơtih gia kơ hnam 'Bok Kei-Dei tơ plĕnh ti. Dang ei, Yêsu Krist tŏk oei tơ noh tơpă bơih, Sư oei 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei tang đĭ đăng rim 'nu bơngai. Hêbrơ chăl 9 trong 24. Kơpal 'long pơglang, Sư đei pơyơ̆r kơdih akâu Sư pơm tơmam soi huay iŏk tơdrong yoch 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei, nhen thoi minh tơmam soi tôm mah păng ling lang, ưh kơ kăl kơ pơthim minh tơdrong soi sơmah ayơ dơ̆ng. Pham Sư ưh kơ sĭ lăp gom mă kư̆m ôp rơgoh tơdrong yoch, ăn tơdrong dŏng pơklaih kơ dôm lu bơngai bu lui sơng iŏk Sư. Minh Yang Yêsu đĕch tơmam soi mă đĭ đăng bơngai yoch kăl wă. Wă kơ minh tơdrong tơ'bưh đei pơdrơ̆ng păng pơm hloi, pham soi bơih minh tơdrong kăl kơ đei. Kiơ̆ kơ tơdrong juăt sơ̆, dôm tơdrong rơgoh, tă rơgoh yua kơ pham, tơ̆ng ưh kơ huach pham, ưh kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch ôh. Hêbrơ chăl 9 trong 22. Pham đơ̆ng lu sem tơrong yua pơm tơmam soi lăp gơh ôp rơgoh sĕch akar. Mă lei ưh kơ gơh ba kon bơngai lăm tơdrong tơ'bưh tôm mah hăm 'Bok Kei-Dei. Hloh kơ noh, kon pơlei kăl kơ pơm dơ̆ng, pơm dơ̆ng tơdrong pơyơ̆r tơmam soi, yua kơ pham sem tơrong ưh kơ tôm wă hŭt đĭ tơdrong yoch minh wơ̆t tôm hloi ôh. Mă lei, pham đơ̆ng 'Bok Krist noh pha. Pham Sư lĕch ro tơ Gôlgôtha, ba ăn tơdrong ôp rơgoh đĭ, păng tơdrong dŏng pơklaih ling lang kơ dôm lu bơngai bu lui sơng iŏk Sư. Yang Yêsu đei pơyơ̆r kơdih Sư pơm tơmam soi tôm mah. Lăm tơdrong lôch tang tơ kơpal 'long pơglang, Yang Yêsu đei pơih minh pôm trong kơ lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n gơh mơ̆t lăm anih 'lơ̆ng rơgoh, anih mă lu bơ̆n gơh tơ'bơ̆p 'Bok Kei-Dei. Ơ 'nhŏng oh, bơ̆n gơnang kơ pham Yêsu, bơ̆n huay kơ hli ôh mơ̆t tơ anih jeng tih, yua kơ Yêsu soi kơ bơ̆n bơih. Hêbrơ chăl 10 trong 19. Bơngai chih kơ thơ Hêbrơ pơtho khan kơplah đei băt kơ tơdrong kăl đơ̆ng pham Yang Yêsu, lei lu bơ̆n, thoi noh bĕ bơ̆n năm jê̆ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n athei iŏk đon tơpăt, lui kơ Sư sơng iŏk bơ̆n mă tơpă. Na jơhngơ̆m bơ̆n huay kơ tơchĕng kơnê̆, yua kơ bơ̆n đei pham Yêsu soi kơ bơ̆n bơih. Sư dang tơdreh pham Sư tơ lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Bơ̆n jing bơngai rơgoh 'lơ̆ng bơih, păng pơthim kơ năr bơ̆n iŏk 'batem dang bơ̆n hum đak hlăng 'lơ̆ng tăm. Hêbrơ chăl 10 trong 22. Lăp minh pham Yang Yêsu bơih tơmam soi tôm mah, păng minh Sư đĕch mă kon bơngai kăl wă kơ gơh mơnat ăn tơdrong yoch. Dôm lu che găn ưh pă đei bơih. Tơdrong pơgăn tŏk bŏk kon bơngai hăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng 'Bok Kei-Dei đei hek hŭt bơih. Yua kơ đơ̆ng pham Sư, lu bơ̆n ưh pă đei pơgăn, mă lei gơh mơ̆t lăm tơdrong tơ'bưh kơdih, oei jê̆ hăm 'Bă kơpal plĕnh, Lăm tơdrong rơngei, hiôk hian păng pŭn hiôk ling lang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok dŏng pơklaih 'mêm mơnat kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ lăp pham kăp đơ̆ng Yang Yêsu, na kon gơh wih hăm 'Bok Kei-Dei 'Bă. Đei pơ̆n nuih mơ̆t lăm anih 'lơ̆ng rơgoh Ih. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ tơlei glang tơdrong yoch ưh pă đei bơih. Wă kơ kon gơh tơplih rơgoh, păng arih tôm mah kơ Ih. Hơpơi Kră Yang tơgŭm kon ling lang bơwei jơhngơ̆m băt bơnê păng tơ'bôh tơdrong 'noh, hăm tơdrong arih rim năr. Wă kơ trŏ hăm tơdrong 'mêm, păng tơdrong lôch tang đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan, hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Tơdrong băt kơnăl 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu bơih 'Bok soi tih ling lang, 'noh bơih tơmam soi 'lơ̆ng hloh đĭ đăng, đei ba truh tơdrong tơplih ayơ lăm tơdrong arih lu bơ̆n ưh? Yang Yêsu đei tuh pham kơpal 'long pơglang, wă pơih minh pôm trong kơ lu bơ̆n năm jê̆ 'Bok Kei-Dei, wă kơ lu bơ̆n đei pơ̆n nuih mơ̆t lăm anih 'lơ̆ng rơgoh. 'Noh bơih anih đei tơdrong oei hơdai 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng Ih. Lu bơ̆n ưh kơ gơh gơnang kơ tơdrong jang 'lơ̆ng, dah adrin đơ̆ng kơdih akâu, wă kơ gơh jê̆ 'Bok Kei-Dei. Mă lei, lăp gơnang đĭ jơhngơ̆m tơ anih ăn đĕch Sư, lăm pham đơ̆ng Yang Yêsu đei tuh ro, yua kơ lu bơ̆n. Lăm Sư, lu bơ̆n sơng iŏk tơdrong mơnat ăn tôm mah, tơdrong hrŭk iŏk ao 'lơ̆ng tơpăt 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Păng đei 'măn ăn kơ minh chăl arih 'nao 'bĕnh tơdrong pŭn hiôk. Tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ lăp tơplih chăl arih ling lang đơ̆ng lu bơ̆n, mă kư̆m tơplih lu bơ̆n lăm rim năr mă lu bơ̆n oei arih năr 'nâu. Lăm tơdrong pơwao tơchĕng gah tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong lôch tang đơ̆ng Yang Yêsu lăm phĕt 'blŏk kơ Kră Yang chu pơmat lôch, rim 'nu lu bơ̆n athei thĕng hrĕh păng 'măn jơ năr tơchĕng pơwao gah tơdrong tơpă 'bĕnh tơdrong mơsêh 'nâu. Athei ăn jơhngơ̆m buăl gơh tuh 'bĕnh tơdrong băt bơnê, yua kơ tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong lôch tang tih hloh mă Sư đei 'măn ăn kơ lu bơ̆n. Athei ăn tơdrong băt kơnăl 'nâu ưh kơ sĭ dơ̆ng 'bơ̆t đon tơchĕng, mă 'noh bơih tơdrong pơm tơ'bôh, wă kơ buăl arih minh chăl arih trŏ hăm 'long pơglang đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.